Snăn êlâo hĭn kơ ăt bi mni lač jăk Aê Diê. Alum kuh kơ jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Dêgar. Hruê anei jing si hĭ kơ mâo klei lŏ blŭ dơ̆ng. Kơ klei blŭ anei asăp đŭng hlăm tar ƀar lăn ala anei. Snăn klei asăp đŭng anei drei mă hlăm klei Aê Diê blŭ anei čiăng hưn mdah hruê knhal tuč. Snăn, snăn hĭn msĕ si drei ƀuh lăn ala anei amâo mâo sa mta klei êđăp ênang ôh. Snăn anak Aê Diê hriê leh lăn ala čiăng hưn mdah kơ jih jang klei srăng truh knhal tuč. Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, leh Aê Diê Yang Mngăt Jăk ñu hưn leh. Snăn ơ jih jang găp djuê mnuih pul drei khăp iêng. Anak Êđê, Jrai, Bahnar, Mnông, leh jih jang drei mâo klei khăp iêng. Drei srăng đĭng mưh hlăm ti wang anei. Snăn drei klei anei msĕ si yăl dliê hlăm klei kah jŭm mơh, jih nik amâo mâo ênŭm anak ôh. Snăn ơ klei pap drei Aê Diê, leh drei srăng nao klei hriăm ƀrư̆. Anăn hĭn mâo klei rŭng răng ti lăn ala anei. Msĕ si Ukraina leh anăn hŏng phung Rus, Mi pia lŏ Rusi, snăn drei lač lŏ phung Nga. Msĕ si ênuk đưm đă ară hlâo, Liên bang Xô Viết, tức là Liên bang Xô Viết, Liên Xô anăn yơh, msĕ si Ukraina. Anăn hĭn ênuk đưm đă ară hlâo, đại chiến thứ nhất và đại chiến thứ hai, 1945 là 54, ñu kết thúc leh anăn. Anăn drei ƀuh msĕ si klei bi blah ngă leh msĕ si mđrăm mbĭt. Snăn mâo klei ti anei ôh. Leh ară hĭn mâo leh klei bi kiă kriê mdê mdê. Ară hĭn bi ñu dua leh anăn mâo klei bi ngă. Snăn ya mta klei bhiăn hlăm ƀŭt čar leh anăn msĕ si mâo klei mŭt ôh klei anăn. Msĕ si čô klei bi mmiă, klei dôk dôk rup drăp kơ dôk lăn ala anei. Anăn, yang hlŭn hai ah. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ, ñu blŭ êlâo leh. Ñu hưn êlâo leh. Hlăm hdruôm hră, hlăm Y-Luk, kdrêč 21, hlăm 26, 27. Leh anăn Mathiơ 24, hlăm 2. Leh anăn êlan 9 truh kơ 14 anei. Msĕ si klei arăng hưn êlâo leh. Arăng blŭ leh snăn. Ƀuôn ala mtao anei, leh ƀuôn ala mtao dih, ñu srăng bi ngă. Snăn drei ƀuh, hruê knhal tuč anei, lu klei srăng truh ti lăn ala anei. Kyua msĕ si klei tluh dôk dôk Aê Diê mjing kơ lăn ala anei, leh klei bi mmiă kơ klei anăn. Snăn drei ƀuh leh sa mta leh jih jang mnuih, leh tui si klei bi blŭ, kơ mnuih kơ jih jang mnuih ñu soh leh. Klei bi blah ngă anei, amâo djŏ čiăng mrâo anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk drei msĕ si Y-Nôê dih, leh truh kơ phung Israel, Y-Môis, klei bi ngă, leh lu boh čar drei amâo thâo jăk ôh. Hlăm hdruôm hră hĭn, hruê knhal tuč anei. Klei bi blah ngă, klei mjing boh phao klang, boh phao nao hjăn, brăm nao hjăn. Anei, bi mjing, bi tuh nao arah čar klang čar lăn anei. Kyua drei amâo klei kĭt sat kbiă mơ̆ng dŭm ai, mơ̆ng dŭm đăng, hlâo eo kđăm. Snăn mâo klei truh leh jia kơ anei hĭn, leh tar ƀar lăn anei. Snăn Khua Yang Yêsu ñu blŭ leh kơ klei anei. Drei răng hruê knhal tuč. Răng mâo ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih, ñu bi ngă. Ayŏng adei, anak hŏng ama, hŏng amĭ. Leh anăn ăt mâo klei bi roh. Lu mta klei truh. Leh anăn lăn pưk čưm gai. Mơ̆ng kbiă hriê klei anei. Hlăm Yakơ, kdrêč 4, hlăm 1 truh hlăm mai, tu leh. Mơ̆ng biă hĕ kbiă mơ̆ng diih. Klei drei tluh. Klei bi kbiă mơ̆ng klei drei bi neh, bi msao, kjut bi tu anăn yơh, mâo klei bi ngă, klei bi roh. Klei drei amâo mâo khăp kơ Aê Diê, klei drei amâo mâo mpŭ kơ Aê Diê. Snăn msĕ si klei mĭn pô anei mdê, klei mĭn anei pô mdê. Klei mĭn knŏng jing boh mtuh, čhĭ mdrông čan, čhĭ čar anei, čhĭ čar dih, ya ngă. Boh mtuh anăn yơh, msĕ si ngă klei jăm gang kơ ñu pô, mgang kơ ala čar. Ƀiădah amâo mâo tui ôh. Ƀiădah klei khăp, klei pap Aê Diê. Anei pia, msĕ si Yuăn pia là tiền bạc không được mua được tình yêu. Klei prăk mah amâo dưi mblei ôh hlăm klei khăp. Snăn, kyua kbiă mơ̆ng klei ngăn drăp yơh, mâo klei rŭng răng, mâo klei bi blah ngă, amâo thâo kral mnuih ôh, kăn thâo kral ayŏng, kral adei leh. Snăn, anei hruê anei drei ƀuh, hruê anei mâo klei bi ngă. Amâo lŏ uêñ kơ amĭ, amâo lŏ uêñ kơ ama, amâo lŏ uêñ kơ phung mduôn, amâo lŏ uêñ kơ pưk sang, jing. Snăn, anăn Khua Yang Yêsu, ñu blŭ leh klei anei. Đăm diih mŭt mĭn kơ sa mta mnơ̆ng ôh, ƀiădah hlăm jih jang mnơ̆ng, kơ tŏ mĭn, brei diih duah ƀuôn ala mtao Aê Diê. Adiê, lăn ala srăng gao tuč, ƀiădah Khua Yang, klei kâo blŭ, amâo srăng gao tuč ôh. Snăn drei ƀuh sa mta mâo klei yuôm bhăn, drei ƀuh Khua Yang ñu mtă leh. Jih jang lăn ala anei, klei gao tuč, klei rai. Ƀiădah klei Khua Yang blŭ, ñu srăng truh nanao hlăm Êsêkiel. Kdrêč 38, anăn ñu blŭ mơh. Hlăm čhĭ êlan anăn klei brei drei răng nanao tuč. Srăng mâo lăn pưk jŭm gai. Srăng mâo klei bi blah ngă. Srăng mâo klei jơ̆ng lăn ala. Čĭm, tăm dê, kan hlăm gŭ êa, hlô mnơ̆ng, leh anăn amâo dưi dôk ôh. Lu mnuih srăng djiê, kyua klei ŭč, kyua klei truh anăn. Anăn hĭn mâo klei truh lu mdê mdê. Jih dôk anei, dôk dih, jih dôk dih, dôk anăn. Snăn, anăn msĕ si klei mnuih lăn ala anei, msĕ si ñu amâo mâo klei dôk nanao ôh. Ơ jih jang phung găp djuê, ƀuôn brei drei mĭn, drei đăo Aê Diê. Ƀiădah drei thâo klei anăn. Drei ƀuh klei anăn. Ƀuôn ala mtao Aê Diê ñu giăm leh. Khua Yang Yêsu Krist ñu srăng trŭn, trŭn, trŭn leh. Snăn brei ñu, ñu blŭ brei drei răng. Răng brei diih. Huĭdah diih. Klei êdu, klei awăt, hŏng klei huă ƀơ̆ng mnăm mlam lu. Kyua klei ênguôt lăn ala anei, ƀiădah hruê anăn truh, srăng phiâo rit, srăng truh diih. Snăn drei amâo mâo klei mĭn ôh, msĕ si phung Rus anei, hŏng phung, msĕ si phung Ukraina anei ñu bi ngă. Snăn msĕ si klei blŭ, ñu klei blŭ, ñu bi thâo săng, ñu msĕ si yap, ñu jing găp djuê, ñu giăm dơ̆ng. Snăn, ƀiădah si ngă hruê anei, ñu mâo klei bi blah ngă. Ñu ênuk phŭn dô dih, ñu jing sa. Bi blah phung arăng pia, phung phát xít Đức, Yuăn pia Đức, arăng pia Armang, Germany anăn. Blah dŭm boh čar, bi blah ngă, dah sa ai tăm pit, bi blah ai. Jih klei anăn si ngă. Jih leh ka. Arăng hĭn drei ƀuh, amâo nanao, amâo nanao, amâo nanao. Mâo klei lu mta, klei rŭng răng lăn ala anei. Anei jing klei blah ngă anei jing klei čưm. Ñu ka ktang ôh. Anei hruê anei mnuih ñu mjing boh mtuh, bi mjing mnuih, Yuăn pia là hạt nhân, bom nguyên tử. Snăn, ya, Mi pia, Amêrika pia atom, sdah klei. Ti bola msĕ si ini bentuk, bu pelam, msĕ si čar sembene rai. Ñu rai dua boh thành phố Hiroshima leh Mexico, anăn jing êdu hĭn. Ƀiădah hĭn, phung ñu mjing ktang hĭn, dah ñu klei srăng boh lăn ala anei, Yuăn pia xóa sổ, amâo mâo pô hlei dưi hdĭp ôh. Msĕ snăn. Anăn msĕ si, brei drei đăo kơ Aê Diê, knang kơ Aê Diê. Drei đăm knang ôh kơ klei ktang drei. Drei đăm mĭn ôh kơ lăn ala anei leh ôh, čiăng leh čiăng mâo klei mdrŏng sah. Drei mĭn kơ lăn ala anei, čiăng mâo klei tŭ dưn. Ƀiădah drei čiăng mâo mơh klei ƀiă, dah lŏ hĭn drei, drei mâo klei knang kơ Aê Diê. Drei đăo kơ Aê Diê. Drei bi khăp ktang drei. Drei mâo klei bi pap ktang drei. Anăn, drông Khua Yang Yêsu Krist srăng hriê. Ti hruê ñu hriê? Ti thŭn ñu srăng truh? Ti mĭt thâo Khua Yang ñu srăng truh. Msĕ si mnuih knĕ. Amâo mâo pô thâo. Amâo mâo pô dưi thâo ƀuh. Ƀiădah hŏng klei yua ti hjan, Yuăn pia tích tắc, msĕ si sa klĭp ală. Ñu srăng truh. Jih jang mnuih srăng mlih. Drei srăng nao dôk hlăm ƀuôn doh jăk ti dlông. Mông anăn yơh, mâo klei rŭng răng, tơlah tang ih dima, srăng phung teh, lah phung tuh jăk, ñu ti tơmơ̆ng pluh ma thŭn tơgŭ, lah anăn srăng nao. Đuĕ, mâo klei bi mlih. Jih jang, lah srăng dôk ƀĭt ti lăn anei, srăng tŭ klei knap mñai, 7 thŭn klei blah ngă ti lăn anei. Mông anăn Khua Yang srăng kiă, bê dăng lah anăn rê mbĭt hŏng phung dĭng buăl Aê Diê klă klei tơdah lah dôk sa boh thŭn. Blah wah anăn srăng mâo klei blah ngă prŏng srăng. Anăn drei hĭn si ngă drei thâo klei anăn, yua klei Aê Diê blŭ leh, klei Aê Diê hưn leh. Snăn tơdah drei amâo dlăng ôh klei blŭ, drei amâo hriăm drei amâo thâo. Amâo djŏ ôh drei knŏng đăo. Leh anăn kâo ƀuh leh, ƀiădah drei đăo, leh anăn drei srăng hriăm klei ñu blŭ, dlăng klei blŭ grăp tlam. Leh anăn msĕ si êngiê, si mâo hruê Sabat, drei tŭ jăk drei, drei hriăm klei anăn. Brei drei mđing, brei drei ñen, brei drei răng, snăn drei pô, răng klei blŭ drei, snăn. Anei msĕ si Khua Yang leh klei anăn tuč. Ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih, srăng bi blah ngă. Găp djuê anei, hlăm găp djuê dih, ñu mâo klei blah ngă. Anăn drei ƀuh drei hĭn, drei hmư̆ msĕ si ênai, msĕ si ênai grăm, msĕ si ênai angĭn. Snăn yơh. Dih drei hmư̆ msĕ si Trung Quốc, ñu pia kơ si China, hŏng Amêrik, leh anăn čiăng bi mă, leh ñu pia đảo Trường Sa, Hoàng Sa, leh anăn Biển Đông, hŏng Đài Loan. Ƀiădah anei hĭn, lah jing kdŭn anei tinăn lah pơdŭk, msĕ si jĕ jam, ih dih yơh, dôk kơ arăng pia Rusi, leh anăn Ukraina, dôk kơ liên bang U, tinăn arăng jing phŭn dô lah, dôk kơ ñu pia, dôk kơ lò hạt nhân, jing bom atomik, tinăn. Anăn hĭn bi blah ngă, ih ktang dih, ƀuôn sang, rŭng răng, đa ka sai, đa ư ka ia, nao tinei, nao tinăn, lah đuĕ mbăng, lah čar rơngah, msĕ si huĭ kơ boh thâo, boh bom lĕ, mơ̆ng dih, arăng nah, snăn. Anăn drei ƀuh anei hĭn si ngă. Lu čŏk hia, lu klei ư̆ êpa, lu msĕ si klei djiê, snăn. Anăn jing msĕ si klei čŭm. Brei drei mâo klei răng, leh anăn pioh mơ̆ng wah lač, drei dlăng klei blŭ. Tui si ñu blŭ klei hưn. Hlăm ñu Luk, kdrêč 21, hlăm 16, 17. Ñu blŭ leh, snăn. Leh anăn, dơ̆ng mơ̆ng êlan 7 truh êlan 8, klei ñu blŭ, klei anăn. Dơ̆ng mơ̆ng êlan 9 truh êlan 9, klei ñu blŭ anăn. Leh anăn hlăm Mathiơ, kdrêč 24, êlan 7 truh 8, klei ñu blŭ anăn. Tơdah drei čiăng thâo dlăng, drei čiăng drei mâo klei ktang, drei mâo dôk sĭt suôr. Hlăm hdruôm hră Yôsuê, kdrêč 1, êlan 8 anăn, drei čiăng dlăng. Hdruôm hră klei ñu blŭ anei, amâo dưi bi ktlah mơ̆ng kngan ih, leh anăn mơ̆ng ƀăng êgei drei, drei čiăng dlăng nanao, hruê mlam snăn kah ih srăng mâo klei bi ktang, bi dôk jăk, rin yang jhat, ñu pia Satan, dôk mplư, lu hră, lu êlan. Snăn ñu rin kơ anak čô čiăng Dega drei, dôk hlăm klei knap mñai, klei lu mta, klei ư̆ êpa, lah klei rŭng răng, lah klei msĕ si kman tư̆ anei, snăn. Leh anăn mơ̆ng anăn Satan, ñu mthua mă klei anăn. Jih jang, klei ñu mjing, dôk anei dih, leh anăn ñu mjing sa čem kưt mă. Anăn kơ ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, leh lač jăk kơ jih jang, phung mĭt khua ƀuôn dŭn yang drei, leh drei ya hruê dơ̆ng, drei srăng bi tuôm dơ̆ng, bi mni lač jăk Aê Diê.